สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร อยู่นำมือผมนี้คือหัวของรางจืด รางจืดหัวพี่น้อง ใครเคยเห็นบ่ รางจืดหัวเป็นลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย ใครบ่เคยเห็นก็ขอเชิญเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ รางจืดหัวนี่ผมได้มาจากพระ พระเพิ่นเอามาฝาก เอามาให้ พระเพิ่นอยู่บ้านธาตุนาเวงเฮานี่แหละ อยู่สกลนครนี่แหละ เพิ่นเอามาฝาก เพื่อสิได้ขยายพันธุ์ เพิ่นเว้านะ ผมเลยได้รางจืดหัว มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องว่ารางจืดหัวเป็นลักษณะใดนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ รางจืดหัว ครับผม อันนี้ผมกำลังสิเอาไปเพาะพันธุ์พี่น้องนี่ กำลังขยายพันธุ์นะพี่น้องเด้อ รางจืดหัวสรรพคุณทางยาของเพิ่นมีมากมายเด้อพี่น้องเด้อ เท่าที่ผมฮู้จักนี่ รางจืดจะมีอยู่สองสามชนิดเนาะพี่น้องเนาะ รางจืดต้น รางจืดหัว รางจืดเถา เพิ่นสามารถช่วยไปถอนพิษเบื่อเมาเด้อพี่น้องเด้อ ถอนพิษเบื่อเมา เบื่อเห็ด เบื่อยา ยาฆ่าแมลงเด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผถืกยาสั่ง กะสามารถช่วยถอนได้เด้อพี่น้องเด้อ ย่ำกินเด้อพี่น้องเด้อ วิธีกิน ให้ย่ำกินหรือทุบๆๆ หรือเคี้ยวกินเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านเมาค้าง เบื่อเมา เมาเหล้า ให้ท่านย่ำกินเลยพี่น้อง จะสามารถช่วยถอนพิษอาการเมาเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านเป็นนักดื่ม ไปตามงานท่านบ่อยากเมา ก็ให้ท่านถือหัวว่านรางจืดนี้ ถือไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วก็กินเหล้าจะบ่เมาพี่น้องเอ้ย มันจะพอดีตึงๆ พอดี ซึมๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หรือท่านโดนยาสั่ง ยาเบื่อ ยาเมา ก็ให้หากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะโดนยาเบื่อยาสั่งเมื่อใดเนาะพี่น้องเนาะ หรือสารเคมีในเส้นเลือด ก็ให้ท่านย่ำหัวรางจืดนี้ เพิ่นจะสามารถช่วยถอนพิษสารเคมีในเส้นเลือดเฮาได้อย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย หรือไผอยากได้เอาไปปลูกก็คอมเมนต์ทักมาพี่น้องเอ้ย ผมจะมีแบ่งปันให้อยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้รู้สึกว่าผมเอามาปลูก หัวเดียวละมั้งพี่น้องนี่ ผมเอามาปลูก 2 ปีพี่น้อง ขยายพันธุ์ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ผมปลูกได้ 2 ปีพี่น้องนะ ขยายได้หลายเติบอยู่ เอาทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้อย่าเพิ่งเชื่อผมเด้อ ให้ศึกษาดีๆ ก่อนจั่งหาอยู่จั่งหากิน นี่คือรางจืดหัว ช่วยถอนพิษเบื่อเมา ถอนพิษยาเบื่อยาสั่ง ถอนพิษสารเคมีในเส้นเลือดเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้อง หรือทักทายมาได้ ผู้ใดอยากได้เอาไปปลูกก็ได้ เอา ก่อนกินก่อนใช้ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบพระคุณครับ